Mii dash i'iw gaye waa-tazhindamaan, megwaa imaa dazhindamaan gaa-miinigoowizid a'aw Anishinaabe ge-ni-naadamaagod imaa niimi'idiiked. Mii dash i'iw giiwenigeng waa-ni-dazhindamaan. Ishke dash i'iw ezhichiged a'aw Anishinaabe azhigwa besho go ingo-biboon bimisemagak apii gii-wani'aad iniw odinawemaaganan, mii dash imaa atamawaad anooj igo gegoo ani-mikwenimaad iniw odinawemaaganan gaa-wani'aajin. Ishke dash mii i'iw bimiwanaan ezhitood a'aw. Ishke mii imaa maamawichigewaad gaye ingiw besho enawendaasojig asigisidoowaad iniw dayi'iimaanan, waabooyaanan, anooj igo gegoo ge-ni-aabajitood iniw odinawemaaganiwaan ani-nindaa'aawaad. Mii dash imaa gii-ni-gashkapijigaadeg imaa, zagaakwa'igaansan imaa aabajichigaadeg zagaakwa'igaadeg, mii dash imaa bi-biindigadoowaad imaa endazhi-niimi'idiiked a'aw Anishinaabe. Azhigwa bangishimog a'aw giizis imaa bemi-ayaad imaa giizhigong. Ishke dash i'iw mii wenji-izhichigeng gaye i'iw baanimaa i'iw bangishimog ani-nindaa'ind a'aw gidinawemaaganinaan iwidi gaa-izhaad, gaa-aanjikiid. Ishke imaa i'iw giizhiganokeyang giinawind omaa, mii imaa niibaa-dibikewaad ingiw gidinawemaaganinaanig. Ishke dash i'iw mii i'iw wenji-dazhiikigaadeg i'iw nindaa'iwed a'aw Anishinaabe da-wii-dagoshimoonagak iwidi megwaa giizhiganokewaad. Mii dash imaa azhigwa gaa-pangishimog wenji-biindigajigaadeg i'iw eni-nindaa'iweng. Ishke dash i'iw mii imaa ani-biindigajigaadeg i'iw bimiwanaan, mii dash imaa azhigwa anokaajigaadeg. Mii dash a'aw ogichidaa ani-gaagiigidod, ani-miigwechiwi'aad igo gaye iniw manidoon, ani-dazhimaad iniw asemaan iwidi enikaad enabiwaad ingiw manidoog. Mii imaa miigwechiwi'indwaa sa anishinaabewiyang gii-miinigoowiziyang i'iw da-gashkitooyang i'iw akeyaa da-ni-izhichigeyang, da-ni-nindaa'ang a'aw gidinawemaaganinaan wegonen igo enendamang da-ni-nindaa'ang. Ishke gaawiin gii-inenimaasiin a'aw bekaanizid a'aw bemaadizid da-gii-inaa'oonwewizid i'iw akeyaa. Mii dash imaa, mii ani-apagizondamawind i'iw dayi'iimaan naa-go gaye wiisiniwin naa-go gaye mii-go imaa gakina eni-giizhiikigaadeg i'iw onaagoshig. Mii dash imaa ani-aabajichigaadeg iniw ogichidaa-nagamonan. Mii imaa ani-aabajichigaadeg i'iw sa da-ni-naadamaagoowizid a'aw Anishinaabe, da-ni-noojimod gaye i'iw wasidaawendang gwiinawenimaad iniw odinawemaaganan. Ishke dash azhigwa ani-maajii'igaadeg iniw bebezhig iniw nagamonan, iniw ogichidaa-nagamonan, mii imaa ani-apiichitaawaad mamoowaad i'iw zagaakwa'igaadenig i'iw bimiwanaan. Azhigwa gakina gaa-kiizhiitaawaad gii-niimiwaad ingiw ogichidaag, mii dash imaa ani-baakaakonigaadeg i'iw bimiwanaan, mii dash imaa ani-maada'ookiing, ani-maada'oonindwaa ingiw gakina imaa eyaajig. Mii dash imaa gaye ani-gagaanzomindwaa wewiib da-ni-aabajitoowaad i'iw maanindwaa, mii wewiib iwidi da-ni-dagoshimoonagak dash iwidi mekwenimind. Naa-go gaye i'iw giishpin gegoo noonishkang awiya, mii i'iw bekaan awiya oda-miinaan, gakina dash weweni da-inaabajichigaadeg imaa gaa-maada'ookiing. Mii i'iw Anishinaabe eni-izhichiged gaye imaa niimi'idiiked. Mii-go imaa minik.